Илья Девин. Сиредсть фронтовикне. Сиредсть фронтовикне, сиредсть, ванан, лешав прясна, синь штади сият. Мархтонк кит ульсть нинге меля, мана, тячи ётксонк, няйсак, аш ни сят. Тушендыхть синь, кинге апак кизефтть, орденца, медальса недяф мяштть. Няят, шурода весть, ков аф киза, эземозост шачендыхть од тяштть. Сяс и тага мярьган весть: ужяльдесть, лафту лангсост кирдезь кит войнать. Нят вдь синь, тянь азса апак эльбядть, ваймонь лисемс аралай странать. Сиредсть фронтовикне, сиредсть, аля. Рядсна ломань ёткса кири свал. Мезевок аф вешендихть синь, марясть, мушендода теест лямбе валхт.